दाजी, ले आयो नारियल। अरे बेंडी औलाद, तू तो बस नारियल नारियल लेके आयो, एक साथ बेल पत्ती और फूल की टोकरी कां है, वो भी लेके आए नी। हाँ दाजी। यो बारदार काने कद तक आयेगो घास काट के। कई बारदार, आगो घास काट के? हाँ मांगू बा, काट लायो घास मैं। हाँ तो जा, तू असो कर, पानी आनी पी ले, जब तक मैं ये कुटकी काट दूँ, फिर तू इनके मिला नी ढोरोन के। हाँ मांगू बा। मांगू बा, तम कुटी करे, तमे बारदार कहाँ गयो? अरे वो बारदार है नी, अभी हाल घास काट के लायो, तो थक गयो, तो पानी आनी पी के नी वो सांदी मिलाओ, तो मैंने सोची मैं ही कर दूँ कुटी। अच्छा अच्छा, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। रुक बारदार। हाँ मांगू बा, बोलो। हम दोई बाप बेटा नी भोजपुर जा रहे शिव जी के मंदिर घूमने। अच्छा। हौ, चल जाओ। हाँ तो सुन, अपना ढोर मालोन की ध्यान रखजे, तुड़ा नी जाए, हम सांझ तक आएंगा। हौ मांगू बा। अरे हाँ, और सुन, अगर कई कोई अपनी भैंस लेने आए नी, तो 1 लाख से कम में मत दीजे। हाँ मांगू बा। हाँ, तो जल्दी जा, भैंसोन की सांदी कर दे। दाजी, अपन भोजपुर का मंदिर तक का ट्रेन से चलांगा? अरे बेटा, अपन चलेंगे इंटरसिटी से, जो कि इंदौर से चले, और अपन बैठेंगे कालापीपल से, और वो ट्रेन बस भोपाल तक जाए, फिर अपन भोपाल से बस में चलेंगे भोजपुर के मंदिर तक। हाँ दाजी, चलो। हाँ, चलो। सुन छोरा, भोजपुर को मंदिर आगो शिव जी को, तू जाके परसाद लिया। हौ दाजी। लो दाजी, ले आयो नारियल। अरे बेंडी औलाद, तू तो बस नारियल नारियल लेके आयो, एक साथ बेल पत्ती और फूल की टोकरी कां है, वो भी लेके आए नी। हौ दाजी। काने कद तक आयेगो यो? और लो, परसाद लाने की, बस नारियल उठा लायो। दाजी, ले आयो मैं टोकरी में सभी ले आयो? सामान। हौ। ले चल जरे। चल। जल्दी जल्दी चल, भीड़ नी हो जाए, पहले दर्शन कर लेंगा। हौ दाजी। चल। आजा। अब देखे कई, फूल चढ़ाए नी। हे भगवान, एके थोड़ी अक्कल दे दियो, एमें अक्कल कम है, दिमाग बढ़ा दियो एको। दाजी, नारियल भी यहीं रख दूं? हाँ, यहीं रख दो नारियल भी। यां? यां रख दे यहीं के। नीचे रख दे यहीं। धोक पड़ ले, धोक। चलां? चलो। चलो, नी ट्रेन निकल जाएगी। हाँ, जल्दी चल। ले चल जल्दी, ट्रेन हिट जाएगी। उना बारदार घरे छोड़ के आए नी, वो कोई कांड नी कर दे। हाँ, चलो दाजी, चलो। चलो। क्यों, तम मांगू बा का बारदार है कई? हाँ, मैं ये मांगू बा का बारदार, कई काम तमारे? अच्छा। अरे, वा तमाकन बिकाऊ भैंस है नी, वा भैंस लेनी थी यार। हाँ, तो ले लो नी यार, हम बेचांगा इसी लोग के। हाँ, तो कितनी कई मांग है? ओकी 1 लाख मांग है, दूध एक नंबर दे वा। 1 लाख? 50 हजार में दे दो नी यार। अरे दादा, का गाँव से आयो तू? 50 हजार में थारे दूध वाली भैंस मिल री कई? हाँ, तो कितना में दोगा, बताओ नी यार। अरे, मैं तो 1 लाख से कम में नी दूंगा। चलो, 70 हजार में दे दो, मैंने 20 हजार और बढ़ा दिया, ना तमारी ना म्हारी। यां है नी, तमारी नी चलेगी, यां म्हारी चलेगी। मैंने कह दी, 1 लाख से कम में नी दूंगा भैंस। थोड़ा बहुत भी कम नी करोगा कई? के दी नी मैंने, म्हार से मांगू बा के गया है, भले कोई भी आए, 1 लाख से कम में भैंस देनी नी है अपने। ठीक है भैया, ये लो 1 लाख रुपए। दूध तो अच्छो दे नी? हाँ हाँ, दूध तो एक नंबर दे, लाओ, भैंस छोड़ूं तुम्हारे मैं। लो भैया, भैंस या। मांगू बा हर बार के, तू एक ढंग को काम नहीं करे। आज करो ढंग को काम, मैंने 1 लाख की भैंस बेच दी आज मैंने। आज तो मांगू बा खुश हो जाएगा और म्हार से केगा, ले बेटा, ले जा 8-10 हजार रुपया। अच्छा। दाजी, आज तो है नी भोजपुर का शिव जी का दर्शन करके बहुत अच्छो लग रियो। अगली बार कहाँ चलांगा अपन? बेटा, अपन अगली बार है नी उज्जैन का महाकाल मंदिर में चलांगा। हाँ दाजी, हाँ। चल अंदर। चलो। यो बारदार कां है, दिख नी रियो यार। ले, मैं भैंस देख लूं। ओरे, भैंस कां है? हाँ दाजी, भैंस कां है? ओरे बारदार, तू कां हैगो? हाँ मांगू बा, कां होगो, उना घास काट रियो थो पीछे मैं। अरे बारदार, तू ते बता, अपनी भैंस कां है? अरे मांगू बा, भैंस तो मैंने बेच दी। बेच दी? कितना में बेच दी? अरे मांगू बा, मैंने ओके एक नंबर पैसा में बेची है। आज तक तमा छोरोन काम नी करो, सो काम कर्यो मैंने। अरे तू तो 17 बात मत कर, तू तेरे तो भैंस कितना की बेची? अरे मांगू बा, भैंस मैंने 1 लाख में बेची। अच्छा। हाँ तो ला दे पैसा। हाँ लो मांगू बा। ओरे थारा बारदार की, ये 2000 का नोट होन तो बंद हो गया नी? बंद हो गया? म्हारे तो मालूम नी थी। देख छोरा, थारा से की थी नी मैंने वहाँ भोजपुर में, कोई बेंडो बारदार के कांड नी कर दे। हाँ दाजी, तमने सही की थी। ले छोरा, पकड़ तो इनके। बाहर की तरह बारदार, तूने आज म्हारे 1 लाख की भैंस को चूनो लगायो। ले, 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 रुक जा, कहाँ भाग गया? रुक जा, रुक जा।